Ay, sabroso. Ay, a ver, Wendigo. Me la tiras una vez más, manito. ¡Ay! ¡Qué rico! ¡Ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Danielito! Hay mucha gente todavía. So, como que esta cosa va a la larga. Yep.